Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksota ia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nigiparangna sakantinan attam nam, pringo nigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna gutirangko on·angna gital janiko mo. 1 tarik, ja 7, 2026. Na·simang July jani gital janiko na·simang kal·bo, anga dingtang gital formulakoba ra·baha maina success ong·rongja angni tarienggipa. Uni gimin na·simangna gital formulako jakkale ian ti gimikko anga na·simangna on·anggen. Uni gimin na·simang bon·e nibo, anga na·simangna gutirangko aro house aro endingrangko on·anggen. Na·simang dal·de bang·e kal·e nibo, anga na·simangna main important ong·gipa gutirangkoba on·angjolgen. Maina gital formulaniko tarigenchim ong·ode haida kal·aniba namen chance namenga aro angni target gitaba targetrang namen namenga ine. Uni gimin na·simang videoko bon·e niangbo, na·simang gital formula aro gital janiko na·simang kal·e nibo aro na·simang personal kal·giparangba kal·bo, anga na·simangna gutirangko on·gen ine. Re·anggipa jarangode bang·an success ong·jaha, ending aro house-an success ong·aia. Uni gimin na·simangna personal na·simang contact ka·bo. Anga na·simangna personal on·gen, gutirang donga, na·simang kal·bo ine. Mijal ba 30 tarikni first round-ara 80 tiktakko kal·aha. Anga 2 house-ko namen target ka·achim. Maina 2 house-ko kal·genchim ong·ode 2 house-ko kal·ronga mo. Uni gimin anga 2 house-ko namen target ka·achim indiba angni target gita success ong·jaha. First round-ode 80-ko kal·aha. Second round-ode 06-ko kal·aha. 0 house aro 0 ending. Da·ororode badiako ending aro house-o FR-o kal·enga, unikon ge·prak ra·chape kal·enga ine. Uni gimin na·simang kal·e nibo, anga na·simangna ending-kosa on·skaa, SR-na 0 ending-kosa, house-osa kal·skajok. Aro morning-niko na·simang mitamde nijaengakon, morning-o namen success ong·enga ine, Morning Teer channel na·simang search ka·e nibo. Namen success ong·enga morning-o, uni gimin na·simang morning-niko niemingna ra·bo, anga na·simangna morning-na kal·na gita upload ka·e on·enga. Uni gimin na·simang morning-nikoba niemingna ra·na gita man·gen. De, da·ode 1 tarik Budbar salna anga na·simangna gutirangko on·angna. Gital formula, indiba number on·anirangde apsan ong·aigen. Indiba formulako anga dingtang dake gital formularangko jakkale na·simangna gutirangko ra·baenga, uni gimin na·simang kal·e nina gita man·gen. 1 tariko kal·na gita, July-ni 1 tariko kal·na gita house-ko ra·baha, 5 house. House ra·naka ong·ode na·simang 5 house-ko ra·bo ne. Namen important ong·enga. House-de na·simang 5 house-ko kal·e nina gita man·gen. Anga select ka·e on·angenga. 5-ni value-ara 0 ba mo. Indakemingna ending, ending-ara 7 ending. Aro 7-ni value-ara 2. Da·ode ending ra·naka ong·ode na·simang 7 ending-ko na·simang ra·bo ne. House ra·naka ong·ode 5 house-ko ra·bo, ending kal·naka ong·ode 7 ending-ko kal·bo, na·simang option on·atenga. House ong·jaode ending-de re·baani chance namenga. 5 house re·bajagenchim ong·ode 7 ending re·baani chance namenga. Uni gimin house-koba ra·bo aro ending-koba ra·bo, na·simangna single ge·prak on·atenga mo. House-ara 5, ending-ara 7. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen ine. Da·ode na·simang ianiko gutiko tariemingna kal·na gita nanggen. 7 aro 2 ending ong·a mo. 27, 72 kal·bo. 05, 50. 57, 75. 52, 25. 07, 70, 02, 20. Iarangoniko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Normal-o kal·bo, indiba angni agana gita house aro ending ra·naka ong·ode na·simang nigrikemingna kal·bo. House aro ending-ko ne. De, da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-na mingbri gutiko na·simangna on·atna. 48 aro 22, 58, 59, serial ne. Serial on·atenga. Na·simang ia house aro ending-niko minggittam gutiko ulta bulta dake kal·bo. Target-rangde namenga, 5 house-niko anga ge·gni gutiko on·atjok. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen, normal-o kal·bo. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna ne. Hit number-na minggittam gutiko anga na·simangna ra·baha. 86, 14, 34. Minggittam guti, na·simang iarangko kal·engon ulta bulta dake hit ka·e kal·bo. Target-rangde namenga, gital formula, uni gimin na·simang kal·e nibo. Jekon anga gutirangko on·atengachim na·simang iarangoniko ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Da·ode anga chart-ni gutiko on·atna. 42 into 34 ne, 34. Gnigipaode 28 into 30. Iako into ka·genchim ong·ode 1 4 aro 2 8 ne. Gnigipao 8 4 0. 14 aro 28 na·simang kal·bo, 84 aro 40. Chart-ni gutiniko kal·e nina gita man·gen. Anga na·simangna game code-ko tariemingna on·angna, game code-oni namen target-rang namenga. First round-ara 80. 8 house aro 0 ending. 8 nokko kal·genchim ong·ode serial house ra·nagiparangnade 5 aro 6 ne. Ending-ara 0 ending-o kal·genchim ong·ode 8, 9 aro 3. Da·ode na·simang ianikon gutirangko tariemingna kal·bo. Ending aro house-koba na·simang ra·bo. De na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.